بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اس ٹریول ولاگ میں ہم آج جا رہے ہیں تربت سے کراچی کی جانب۔ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس مہینے میں موسم گرما یعنی جولائی کے مہینے میں کراچی میں بہت گرمی پڑ رہی ہے۔ تو اگر ہم کمپیئر کریں اپنا صوبہ بلوچستان کا، تو صوبہ سندھ میں اس وقت بہت گرمی پڑ رہی ہے، جس کی وجہ سے کراچی میں جینا بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ جو آپ کو پتہ ہے کہ کراچی میں موسم گرما میں اس وقت تقریباً 30 یا 40 افراد گرمی کی وجہ سے وفات ہو چکے ہیں۔ تو ہمارے صوبہ بلوچستان سے جو افراد کراچی کا سفر کرتے ہیں، وہ مین وجہ بیماری کی وجہ سے وہ سفر کرتے ہیں، چاہے موسم گرما ہو یا موسم سرما ہو۔ تو اس وجہ سے آج ہم بھی کراچی کے سفر پر نکل پڑے ہیں۔ ہماری بس ڈسٹرکٹ گوادر کے میدانوں اور بلند پہاڑوں کو پار کرتے ہوئے اورماڑہ سے کراچی کی طرف گامزن ہو چکی ہے۔ تو یہ اورماڑہ کے سمندر کی لہروں کو ہم اپنے آنکھوں کے قریب سے دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ خاص کر جولائی کے مہینے میں سمندر میں جانا یا مچھلی کا شکار کرنا موزوں نہیں ہے۔ تو کارڈیو اسپتال جانے کے لیے ہم نے اپنا سفر بذریعہ رکشا سے کیا۔ عام زبان میں اس اسپتال کو کارڈیو اسپتال کہتے ہیں، لیکن اس کا جو نیم ہوتا ہے، وہ National Institute of Cardiovascular Disease، دل کے متعلق جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، ان کا علاج اس کارڈیو اسپتال میں کی جاتی ہے۔ کارڈیو میں OPD مریض کو لے جانے کے لیے آپ کو صبح سویرے یعنی 6 بجے، 5 بجے جانا پڑتا ہے۔ جب آپ وہاں پر پہنچیں گے تو آپ کو ٹوکن کے لیے لائن میں کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ آپ کا ٹوکن 1 گھنٹے کے بعد بھی ہو سکتا ہے، 2 گھنٹہ، 3 گھنٹے کے بعد بھی ہو سکتا ہے، جو آپ کے جانے پر منحصر ہے کہ آپ وہاں پر کس وقت پہنچ پاؤ گے۔ ٹوکن حاصل کرنے کے بعد آپ کو وہاں ہاسپٹل میں جانا پڑتا ہے، جہاں پر آپ کا BP چیک کیا جاتا ہے، جس کے بعد آپ کو دوبارہ ٹوکن کے لیے وہاں پر کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ جب آپ دوبارہ ٹوکن حاصل کریں گے، آپ کو ڈاکٹر یا OPD کے لیے یہاں پر 20 20 افراد کو ڈاکٹر کے پاس بلایا جائے گا۔ وہاں پر اپنا باری باری انتظار کریں گے۔ چیک اپ کرنے کے لیے اگر آپ کو ٹیسٹ دینا پڑ گیا، تو آپ کو ٹیسٹ کے لیے دوبارہ اسی پروسیس سے جانا پڑتا ہے۔ ڈاکٹر کی طرف سے ٹیسٹ نہیں دیا گیا تو وہاں آپ کو ٹیبلٹ دیا جاتا ہے، جو کہ عموماً 1 مہینے کا ہوتا ہے، وہ مفت وہاں سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ آج کا ہماری یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو کیسا لگا تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔